हेलो दोस्तों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा इस चैनल के तहत इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज़ करके अंत तक बने रहिए। चलिए, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दिया गए, piak hita. देखते रहना, en tou zel in. दिखाए अभी, hon ensak di tun. दिखाए, hon ensak di. दिखाए, hon ensak o. धमकी, धमका पैसा. दौड़ते, tai. देखिए, en di. दूसरों, mite. दिखाना, mipi ma a lah leh suah thil. देना, pia. देना, musak, tangsak. दुकान, dawl, van zuakna dawl. धुआं, a khu pawt om. दायां, taklam. दायां, dik leh hoih. देखना, mu. देखना, mit a mu. धनवान, hausa. डांटना, tai ek. डांटना, sal ek. ध्यान देना, lunglutna. ध्यान देना, ngaihsakna. दोहराना, gen nawn. दोहराना, hih nawn, gelh nawn. डूबना, tum. डूबना, tui a tum. डूबना, hih tum. दबाना, khut a sawn belhna, khut a nam belh, nen belhna. धमकाना, vau. धमकाना, vau lau. धोना, sawpsiangna. धोना, silsiangna. दिखावा करना, kibawltawm. दिखावा करना, kitheihmoh bawl. दिखाना, mipi ma a lah leh suah thil. दोस्तों, lawmte. दोस्तों, zawlte. डरा हुआ, lau. डरा हुआ, hih lau a om. डरा हुआ, lau thawng. ध्यान, ngaihsak bik. एक, English laimal a masapen, a lian leh a neu. एक, laisiamna lam a siampen. एक मिनट, minute khat. ऐसा, mah bangin. एहसान, gum, panpih. एहसान, deihsak. इतना, hichituk a. एक सैनिक के जीवन की, sepaih khat hinkhua a. एक organisation को, huai organisation khat. एकजुट होके, kipumkhat tak a. ऐसा, hichibang. ऐसे हालात, hiai bang dinmun. एकदम स्वेर नहीं थी, theichiang nawnlou. एक मैडम देखी मुझे, madam khat ka mu. एक यूट्यूबर हूँ मैं, YouTuber khat ka hi. ऐसा, huai. एक काम, thil khat. एक तरफ, langkhat. एकता, kigawmkhawmna. एकता, kiputlualna. एकता, kimilna. एकता, kituahna. एकदम सही, dikchet. एकदम सही, kituakchet. इतना भी हक नहीं बनता है क्या हमने कि आपसे पूछ भी नहीं सकती? Nang kon dotna ding hon a right leh neilou ka maw? एकदम अच्छा नहीं लगा, जो भी आपने किया मेरे साथ। Hoihsa hetlou ka hi, kei kiang a na bawl khempeuhte. ऐसा क्यों कर रहे हो यार? Hichibang dia bawl na hiam?